Gefangen, der Phil ist so hoch, deswegen muss es wieder weitergehen. Aber wir waren beim Handsatz. Genau. Links, rechts. Find ich cool. Ja. Mensch, sieht später aus, wenn du fluchst. Harry, das nächste Video hat eine ganz besondere Besonderheit. So, jetzt hab ich's. Weiße Hai. Nee. Welche noch? Das ist bestimmt das 300. Video, ne? Was? Hast du die alle geguckt? Ja, hab ich die alle geguckt. Du warst ja bei alle dabei, gell? Ja, nicht bei alle, aber bei den meisten. Bei den meisten. Also sagen wir mal so, ich war ab dem ersten dabei. Ja. Ich kann mich noch als Erster erinnern, an meinen Staubsauger des Lebens. Das hat aber leider keine Nummer. Was? Harry. Ja, das hat kenn Nummer gekriegt. Irgendwie war das immer so, es hat leider kenn Nummer gehabt. Was ich grad für Bilder im Kopf hab, wenn ich Staubsauger des Lebens sehe. Wieso? Ihr seid Drecksau. Jetzt musst du rausschneiden, was das jetzt war. Nee, ich schneid's net raus. Aber man sieht's nicht. Man sieht's leider nicht. Ich film bloß dein Kopf. Ach so. Das ist auch besser so, glaub ich, weil das lass ich drin. Sich ihren Teil denken. Genau. Also 300, 300, Harry. Saugt er oder bläst er? Bitte was? Saugte er oder blies er? Er saugte. Das heißt ja Staubsauger, nicht Staubbläser, ne? Er saugte ohne Saugkraftverlust. Super. Ja. Kann sich manche Frauen wohl schon abschreiben. Ja. Aha! Darf der das eigentlich schon? Der ist erst 18. Ich hol meine Frau nur von 30. Jetzt muss ich aber drin, das ist wichtig. So, jetzt haben wir 299 Videos hingekriegt, ohne versaute Witze. Jetzt ist einmal, nee, Quatsch, zweimal. Letzte Woch war der Christoph ja auch net da. Ja, klar. Der Christoph net do. Jetzt sieht er, dass wir versaute Witze machen in unseren Samstagsvideos. Da kummt er überhaupt nimmer von seim Urlaub. Da kummt er so net. Ach so, siehst du ihn irgendwo? Oh. Ja, das sagt sei Frau. Da kommt er so nicht. Nee, da. Wenn er mal einen Staubsauger fürs Leben gekauft hat. Oh, nee. Oh, Kinders! Alter, Heidi, sag mal, Heidi ist kriminell. Ich loss es drin. Ja, macht nix. Ja, der greint, der greint. Der wird, das heile. Der wird heile, wenn er das sieht. Ja. Ja, aber macht nix, der Christoph muss ja net komme, weil der kann's. Der kann's ja zeigen. Ich hab mal eine Frage. Von dem München-T-Shirt-Wettcontest vom Phil, da kam nie was raus. Das hat nie jemand erraten. Das interessiert kein Schwein. Nee, doch. Wo lest denn ihr die Kommentare? Mal eine andere Frage. Der Christoph erzählt uns aus den Kommentaren, das erfindet er nur. Ich hab noch nie einen Kommentar gesehen unter irgendeinem Video. Da würde ich sagen, beim nächsten Video bitte alle, die das Video angucken, nur Kommentare über die schöne schwarze Mütze von diesem schönen, hübschen Mann. Machen wir eine Mütze Glatze? Das macht dein Staubsauger des Lebens für dich. Alter! Ich sag euch was, ihr kriegt Ärger vom Christoph. Eigentlich bin ich gar net da. Du hast angefangen mit dem perversen Scheiß. Du erzählst vom Sauger des Lebens. Ja. Der hat angefangen. Christoph, er war's. Ja, jetzt haben wir unseren Ruf weg. Wen haben wir weg? Unseren Ruf. Ja. Wo ist denn der hier? Beim nächsten sind wir wieder brav. Versprochen? Versprochen. Ja, der Christoph kommt dann. Gut. Geben wir uns extra viel Mühe. Bringst du en Kuche mit? Ja, genau. Oder soll ich en Kuche mitbringen? Weil das letzte Mol hast du mitgebrocht, gell? Beim 250. War das die Benjamin-Blümchen-Torte? Ja. Die, wo mein Loscht gefresse hen, gell? Nee, die hab ich mitgebracht. Bei uns. Ah ja, auch ganz am Anfang. Erinnerst du dich? Und dann ist mein wahres Ich zur Offenbarung gekommen. Ich glaub, mir haben da hinne noch irgendwo Plastikbesteck und so vom letzte Mol. Ah jo, genau, ich erinnere mich. Nee, ja, wir machen so, der Christoph bringt was mit, weil der hat jetzt zwee Probe verpasst und die nächste Probe darf er nicht verpasse, weil das ist die 300. Probe. Genau, da muss er eigentlich da sein, ne? Proberaum-Video, da muss er da sein. Was muss er da sein? Was halten wir davon, wenn wir anstatt Torte und Eis mal was Gescheites mitbringen, so? Fleischkäsebrötchen. Mach doch mal Bestellung an den Christoph. Herr Eberbacher, wie wär's denn, wann du Fleischkäsbrötche mitbringe dätst? Ist nur Reis im Moment. Ist nur Reis im Moment. Mann, das ist eine Party, das ist ein Jubiläum und da wird was Gescheits gefresse. Dann mache mer Reisparty, was hältste davon? Jawohl. Du kannst die nächsten 99 Videos wieder Reis fresse oder Reisplatte oder Nudle oder egal. Also du wünschst dir Fleschkäsbrötche vom Globus? Sehr gern, sehr gern. Okay. Ja. Ja, Globus ist in Ordnung, muss nit, aber ist okay. Was macht Ajo, Ajo? Die fünf Johr Zeit, die ich verlor. Was macht Ajo, Ajo? Meine Zeit passt sehr gut, ich mein Problem. Was macht Ajo, Ajo? Ich komm zu dir zurück. Was macht Ajo? Oh, Feinripp. www.palzrock.de.